Амыр-менди, эргим эш-өөр. Частың башкы айы дүштү. Бо чуртта бөгүн бичии кыстар азы ойнаар-кыстар хүнү. Оон өске ады персик чечектелир хүн. Бичии кыстар каң кадык, аас-кежиктиг өссүн дээш, мындыг байырлыг хүннү демдеглеп турар. Кыстарлыг өг-бүлелер бо хүнге баш удур белеткенип, тускай чараш хаан биле кадынны дүрзүлеп каан ойнаарактарны кызыл өңнүг пөс кырынга үндүр салыр. Шыдалдыг улус хаан биле кадынның дузалакчылары, хөгжүмчүлерин дүрзүлеп каан ойнаарактарны немеп, бүрүнү-биле шимеп, чеди чада чедир каастаптар. Бөгүн тускай хишимочи деп база-ла меңээдиге таарымчалыг ак-быдаа далганындан кылган амданныг чигирзиг чем чиир. Бөгүн садыгдан ону тыппадым. Ынчалза-даа бо мындыг чигирзиг чемим бар. Бо Дораэмон деп япон билдингир дииспеек-тир. А бо Дораэмонга бөгүн хүнге тураскаадып, персик чечээ кыстырып каан. Дораэмоннуң кулаан күске чипкен, ынчангаш ол күскеге хөңнү чок. Ындыг мультик-даа, солун манга деп япон чечен чугаалар чыындызының маадыры-дыр. Кыстар база-ла чараш чиңгине япон хевин кедип алгаш, ада-иези-биле агаарлап хүнзээр. Ооң соонда ойнаарактарны келир чылга чедир шыгжап сугар. Ойнаарактар салгалдан салгалче дамчыыр, мындыг улуг төөгүлүг байырлал. Ынчангаш кыстарга хамаарышкан хүн болганда, удавас март 8 байырлалы-биле, кыс хиндиктиг чонга эрлер-биле дең эргени чедип алган хүнү-биле изиг байырым дамчыдып олур мен. Соңгуур эргелиг, кызыгаарлаашкыннар, хоругдал чок чурттаар эргени чедип алган хүн-биле.